Dispela em pasin bilong planti man nau. Ol pikinini tu wantaim i olsem, ol sakim tok bilong papamama. Papamama mas skulim pikinini taim em yangpla, bikos taim em go bikpla lo disla, em bai tingim gutpla pasin, osem em tambu lo pilai kas, em tambu lo givim hevi lo narapla pikinini, o paitim narapla, em tambu lo yusim ol samting nogut osem drug. Sapos em go bikpla osem, em bai no lusim displa gutpla pasin. Em lo blong God. Na wanpla rot blo skulim, taim pikinini blo yu gat tingting pinis, bikos ol liklik pikinini no save yet lo tingting. Stat lo 2, 3, 4, 5-pla yia, tingting blo pikinini i no wok tumas yet. Taim em bikpla moa, tok strong blo God insait lo Nupla Testamen, em lo 6 blo Efesus, 6:4. "Na yupela ol papa, no ken sigarapim bel bilong ol pikinini bilong yupela long belhat tru. Tasol lukautim ol insait long lukaut na strongpela skul bilong Bikpela." Rait stap osem. Taim em save klia lo toktok, em inap klia pinis, em gat save pinis, no ken sigarapim bel blong em lo belhat, no ken singaut strong olgeta taim we yu tok nogutim pikinini blo yu. Bel blo pikinini blo yu bai stap longwe lo yu. Pasin blo lukautim pikinini mas gat pasin blo laikim tru wantaim. Bikos wanem samting mi bin pilim lo mama blo mi, taim mi mekim rong. "Pikinini," em tok, "yu bin mekim rong. No ken mekim gen, a?" Bikos yu pikinini, yu bai no harim tok tumas. Mi bai lukim mama blo mi, em krai. Mama blo mi sa paitim pikinini, tasol taim em paitim, na mipla no bisi long em, em bai krai, aiwara bai pundaun. Em sutim bel blo mi stret, taim mi mekim mama blo mi krai, taim mi no harim tok blong em. Bikos mama blo mi, mi laik stori lo yupla tasol. Taim em tok osem, "Pasin blo yu rong," o "Pasin blo narapla pikinini rong, em bin givim hevi lo yu," oltaim em bai toktok lo ves blo Baibel. Mama blo mi tingim olgeta ol ves em harim. Osem na, taim osem yu no harim tok blong em, mama blo mi bai krai. Mi tingim, em gat naispla kaikai stret lo mi. Bikos mi laikim tru mama blo mi, sapos yu mekim em krai, bikos yu no harim tok, em strong moa lo paitim yu. Osem na, mi tingim ol ves mama blo mipla sa toktok lo mipla. I no osem em kros nogut tru olgeta taim. I gat kain papamama osem, osem ol salensim pikinini blo ol, "Traim," bai ol tok osem lo pikinini. Em pasin blo salensim pikinini. Em bai no gat laikim tru lo yu. Yu planim kros insait lo bel blong em. Baibel i tok, "No ken sigarapim bel blong ol pikinini blo yupla lo belhat tru." Tasol displa stretim, lukautim ol insait long lukaut na strongpla skul blo Bikpla. Taim pikinini inap klia lo tok, stat lo toktok lo skul tok blo God. "Pikinini, God tok, no ken stil. God tok, laikim tru ol narapla man osem yu." Olgeta displa tok blo God, em bai go bikpla lo yu toktok lo ol. Na tok blo God gat pawa insait long em yet. I no bikos yu toktok tasol, yu bai hop tasol lo pawa blo yu osem papa o mama. Tok blo God i gat pawa insait long em yet. Osem displa tok inap go insait long bel blo pikinini, blong planim insait long em. Osem na Baibel tok, skulim ol blo bihainim stretim na skul tok blo Bikpla. No ken kros lo pikinini oltaim. Sapos kain osem, em mekim rong, paitim em. Mekim klia long em olsem, "Mi paitim yu pikinini, bikos mi no laikim yu kamap stilman, o mi no laikim yu kamap bikhet, mi no laikim yu go bikpela wantaim ol pren nogut, bikos mi laikim yu tru." Taim pikinini klia olsem yu laikim em tru, em bai no kros lo yu. Yu bai stap dia lo pikinini blo yu, bikos mi bin pilim olsem lo laip blo mi. Mi bin lukim tingting blo papamama blo mi long skulim mipla taim mipla rong. Mi bin lukim laikim tru, olsem na mi bin pilim pasin blo laikim tru blo pikinini go lo papamama. I no olsem ol narapla papamama, olsem taim pikinini mekim rong, ol bai pulim gras, stonim, tok nogutim, kain kain. Em olsem yu salensim em, "Traim, traim." Taim pikinini pilim sem liklik tru, em bai traim pait bek long yu. Baibel tok olsem, "No ken sigarapim bel bilong ol pikinini bilong yupela long belhat tru. Skulim ol," dispela yu bai mekim. Olsem, sapos kain olsem, yu no ken krosim em. Tasol yu ken skulim em, ol stretim na tok lukaut bilong Bikpela. Tasol papamama tu i no save long skul tok. Olsem na insait long bikpela hap long sosaiti bilong man, ol pikinini i go bikpela we ol no gim ona long papamama, moa yet long taim bilong yumi. Namba 2 Timoti 3:1. Save long dispela tu, long ol las de ol taim nogut tru bai i kamap. Long wanem, ol man bai i stap ol man bilong laikim tru ol yet, ol man bilong mangal, ol man bilong litimapim ol yet, ol hambakman, ol man bilong tok bilas, ol man bilong sakim tok bilong papamama. Dispela em pasin bilong planti man nau. Ol pikinini tu wantaim i olsem, ol sakim tok bilong papamama. Long ol las de, dispela taim bilong yumi, yumi stap laip long taim nogut tru, nau em taim nogut tru. Namba wan tru as bilong taim nogut tru nau, ol man bai i laikim tru ol yet, ol man bilong mangal. Olsem na long pasin mangal bilong kisim mani tasol, em ken kilim dai narapela. I gat ol man husat wokim giaman marasin, maski em husat bai dringim marasin bai dai long kranki marasin, em laik kisim mani. I gat ol man husat wokim ol giaman marasin, ol planti tru. I gat planti birua nau, na wanpela birua em ol man bilong mangal, na narapela em ol man bilong sakim tok bilong papamama. I gat pikinini husat kilim dai papamama nau. Mi bin lukim olsem long internet taim ol soim long mi. Mi bin lukim olsem long wanpela computer shop. Mama bin singautim pikinini bilong em, ating long kaikai o go bek long haus. Aiyo, pikinini kros, em tromoi han long mama bilong em. Mi tok, em nogut tumas. Yu no gat tenkyu long mama bilong yu, bikos long kompyuta tasol yu bai tromoi han long mama bilong yu? Olsem wanem ol man mekim ol narapela kamap nogut, em nogut tumas. Yumi mas was long dispela samting long ol pikinini bilong yumi, bikos Baibel tok, ol pikinini long taim bilong yumi bai sakim tok bilong papamama. Taim bilong yumi i kamapim kain ol pikinini i nogut tumas. Em bikos long kompyuta, bikos long kain kain lo na ol tok tambu long paitim pikinini, dispela graun i narakain nau. Ol tok tambu long paitim pikinini, ol lus tingting long lo bilong God. Olsem na yu save gut tru, ol husat wokim dispela kain lo, husat lain wokim dispela kain lo, long narapela narapela kantri long dispela graun olgeta, ol no save long Baibel. Kain ol lain i no bihainim God. Yu bai tambuim olgeta pasin bilong mekim save long bodi sait? Maski dispela pasin bilong mekim save long bodi sait, em no bilong bagarapim pikinini olgeta, tasol bilong stretim em tasol. Baibel i kolim stik bilong stretim. Skelim bilong ol narapela i narakain. Em no pasin pait. Taim yu paitim pikinini bilong yu, ating em pasin pait o? Yu bai paitim em tasol. Yu bin mekim rong, long wanem yu tromoi han long narapela pikinini, no ken mekim gen. Olsem tasol, ating em pasin pait o? Em pasin long skulim stap long Baibel. God save stikim man tu. Taim het bilong yu strong, God bai paitim yu tu. Insait long Baibel, pasin bilong paitim pikinini wan wan taim, em no minim olsem em no gat sori. Em no pasin pait. Em laik stretim tasol pikinini bilong em. Na taim em inap klia long tok, skulim tok bilong God long em. Stadim skul tok bilong God insait long Baibel, skulim long pikinini bilong yu. Yu lukim ol bai kamap gutpela.